އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ޢިލްމުގެ 10 ސުވާލު މި ސިލްސިލާގެ ޕްރޮގްރާމްތައް ބައްލަވަމުން ގެންދަވާ ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް މަރުޙަބާ. އާދެ، އަޅުގަނޑު މި ބައްދަލުކޮށްލީ މިއަދުވެސް ތިބޭފުޅުންނަށް 10 ސުވާލާ އަދި އެ ސުވާލުގެ ޖަވާބު ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ. އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ހޮވާލާފައިވާ 10 ސުވާލަކީ ކަނބަލުންނާ ގުޅޭ 10 ސުވާލު. އަދި އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ ކަނބަލުން ވަރަށް ގިނައިން ކުރާ މުހިންމު ސުވާލުތަކެއް. އާދެ، އަޅުގަނޑު ފުރަތަމަ ސުވާލު ދަންނަވާލާނަން. ފުރަތަމަ ސުވާލަކީ، 40 ދުވަސް ވުމުގެ ކުރިން ނިފާސްކަމުން ޠާހިރު ވެއްޖެ ނަމަ، ހިނައިގަނެ ނަމާދު ކުރަން ޖެހޭނެތޯ؟ އާދެ، ވަރަށް މުހިންމު ސުވާލެއް. 40 ދުވަސް ވުމުގެ ކުރިން ނިފާސްކަމުން ޠާހިރު ވެއްޖެޔާ ހިނައިގަނެ ނަމާދު ކުރަން ޖެހޭނެ، އަދި ރޯދަމަހެއް ވެއްޖެޔާ ރޯދަވެސް ހިފަން ޖެހޭނެ. 40 ދުވަހަކީ އެއީ ނިފާސްކަމުގެ އެންމެ ދިގު މުއްދަތު. ނަމަވެސް އޭގެ ކުރިން ނިފާސްކަމުގެ ލޭ ކެނޑިއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އެހިސާބުން އެމީހަކު އެހެރީ ނިފާސްކަމުން ޠާހިރުވެފަ، އެމީހާގެ މައްޗަށް ނަމާދު ކުރުމާ ރޯދަ ހިފުން ވާޖިބުވާނެ. އަދި އެ އަންހެނާގެ ފިރިމީހާޔާ އެއްކޮށް އެއްދާން ކުރުން އެހާ ހިސާބުން ހުއްދަވެގެން ދާނެ. ދެން މިއޮތީ ދެވަނަ ސުވާލު. ދެވަނަ ސުވާލަކީ، ރޯދަމަހުގެ ފަޖުރުލުމުގެ ކުރިން ޙައިޟުގެ ލޭ ކެނޑިއްޖެ، އެކަމަކު ހިނައިގަނެވުނީ ފަޖުރުލުމުގެ ފަހުން، އެދުވަހު ރޯދަޔަށް ހުންނަން ޖެހޭނެތޯ؟ އާދެ، މިފަދަ ޙާލަތެއްގަ އެދުވަހު ރޯދަޔަށް ހުންނަން ޖެހޭނެ. އެ ފަޖުރުލުމުގެ ކުރިން ޙައިޟުގެ ލޭ ކެނޑިއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އެމީހާގެ މައްޗަށް އެދުވަހުގެ ރޯދަ ވާޖިބުވާނެ. އަދި ހިނައިގަނެވުނީ ފަޖުރުލުމުގެ ފަހުން ކަމަށް ވިޔަސް، ރޯދަޔަށް ނިޔަތް ގަނެވޭނެ ޙައިޟުގެ ލޭ ކެނޑޭ ހިސާބު. އެހެންވީމަ، އެމީހާ އެދުވަހު ރޯދަޔަށް ހުންނަން ޖެހޭނެ، އެމީހާގެ ރޯދަ ޞައްޙަވެސް ވާނެ. ދެން މިއޮތީ ތިންވަނަ ސުވާލު. ތިންވަނަ ސުވާލަކީ، ރޯދަޔަށް ހުއްޓާ ލޭ ފެނިއްޖެ، އެކަމަކު އެއީ ޙައިޟުގެ ލޭ ކަމެއް ނުވަތަ އިސްތިޙާޟާގެ ލޭ ކަމެއް ނޭނގުނެ، ރޯދަ ރަނގަޅުވާނެތޯ؟ އާދެ، މިފަދަ ޙާލަތުގަ ބަލަން ޖެހޭނީ، ޢާއްމުކޮށް އެ ކަނބަލެއް ނުވަތަ އެ އަންހެނަކު ޙައިޟުވާ ދުވަސްވަރާ، ލޭ ފެންނަ ދުވަސްވަރާ ދިމާވޭތޯ. އެގޮތަށް ދިމާވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އެ ބަލާނީ ޙައިޟުގެ ލޭ ކަމަށް. އެހެން ނޫނިއްޔާ، ބަލާނީ އެއީ އިސްތިޙާޟާގެ ލޭ ކަމަށް. އެހެންވީމަ، އެ ދުވަސްވަރާ ބޭރުން، އެ ދުވަސްވަރުގެ ބޭރުން އެގޮތަށް ލޭ ފެނިއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އިސްތިޙާޟާގެ ލޭ ކަމަށް ބަލާ އެމީހާ ރޯދަޔަށް ހުންނަން ޖެހޭނެ. އެހެން ނޫނީ، ޢާއްމުކޮށް ހަމަ ޙައިޟުވާ ދުވަސްކޮޅު ރޯދަމަހުވެސް އެގޮތަށް ލޭ ފެނި، އެހެންނަމަވެސް އެ ލެޔާ މެދު ޝައްކު ވިޔަސް، ބަލާނީ އެއީ ޙައިޟުގެ ލޭ ކަމަށް، އެހާ ހިސާބު ރޯދަޔަށް ހުރެގެނެއް ނުވާނެ. އާދެ، ހަތަރުވަނަ ސުވާލު. ޙައިޟުވެރިޔާޔާ ނިފާސްވެރިޔާޔާ ރޯދަމަހު ދުވާލު ކައިބޮއެ ހެދޭނެތޯ؟ އާދެ، ޙައިޟުވެރިޔާޔާ ނިފާސްވެރިޔާޔަކީ އެމީހުންގެ މައްޗަށް ރޯދަ ހިފުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޙަރާމް ކުރައްވާފައިވާ ފަރާތްތައް. އެހެންވީމަ، އެމީހުން އަސްލު ރޯދަ ހުރެގެނެއް ނުވާނެ. އެމީހުން ރޯދަ ހުރެއްޖެއްޔާ، އެމީހުން ފާފަވެރިވާނެ. އެހެންވީމަ، ރަމަޟާން މަހުގެ ދުވާލު ވަގުތުތަކުގަ ޙައިޟުވެރިޔާޔަށް އަދި ނިފާސްވެރިޔާޔަށްވެސް ކައިބޮއެ ހެދޭނެ. އެހެންނަމަވެސް، އެފަދަ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑުމެން ކުރާއިރު، ވީހާވެސް ބޮޑަށް މީހުނަށް ނުފެންނަ ގޮތަށް އެކަން ކުރުމަކީ އެއީ ޢާއްމު މަސްލަހަތު ތަންދޭ ގޮތަކީ. ދެން މިއޮތީ ފަސްވަނަ ސުވާލު. ޢަޞުރު ނަމާދުގެ ވަގުތު ޙައިޟުން ޠާހިރު ވެއްޖެ ނަމަ، ޢަޞުރު ނަމާދާ މެންދުރު ނަމާދު ވެސް ކުރަން ޖެހޭނެތޯ؟ އާދެ، މި ސުވާލުގެ ޖަވާބަށް ވިސްނާލާއިރު، މި މައްސަލަޔަކީ ޢިލްމުވެރިންގެ މެދުގަ ޚިޔާލު ތަފާތުވެފައިވާ މައްސަލައެއް. ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، ޢަޞުރު ނަމާދުގެ ވަގުތުގަ ޙައިޟުގެ ލޭ ކެނޑިއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، މެންދުރު ނަމާދާ ޢަޞުރު ނަމާދު ކުރަން ޖެހޭނެ ކަމަށް. އެބޭކަލުން ދަންނަވަނީ، އެބޭކަލުން ވިދާޅުވަނީ އެއީ މެންދުރު ނަމާދާ ޢަޞުރު ނަމާދަކީ ޖަމުޢު ކުރެވޭ ދެ ނަމާދު ވީމަ. އެހެންނަމަވެސް، އަނެއްބައި ޢިލްމުވެރިންގެ އަރިހުގަ މިފަދަ ޙާލަތުގަ ހަމައެކަނި ކުރަން ޖެހޭނީ ޢަޞުރު ނަމާދު. އަޅުގަނޑަށް ބޮޑަށް ބުރަވެވެނީ އެބޭކަލުންގެ މަޒްހަބަށް. އެހެންވީމަ، ޢަޞުރު ނަމާދު އެކަނި ކުރަން ޖެހޭނީ. ދެން މިއޮތީ ހަވަނަ ސުވާލު. ބަލިވެ އިން މީހެއްގެ ކުރިމަތި ފަރާތުން ދުވާލު ގަޑީގަ ލޭ ބޭރުވެއްޖެ ނަމަ ރޯދަ ރަނގަޅުވާނެތޯ؟ އާދެ، މި ސުވާލަށް ނަޒަރު ހިންގާލާއިރު، މި ސުވާލުގެ ޖަވާބު ބިނާވެގެން ދަނީ ޢިލްމުވެރިންގެ މެދުގަ އޮންނަ ބަހުސްއެއްގެ މައްޗަށް. އެއީ، މާބަނޑު އަންހެނަކު ޙައިޟު ވެދާނެތޯ ނުވަތަ ނޫންތޯ؟ މި މައްސަލާގަ ޖުމްހޫރު ޢިލްމުވެރިންގެ ގާތުގަ މާބަނޑު އަންހެނަކު ޙައިޟުވެ ނުވާނެ. އަދި މިއަދު ކުރިއަރާފައިވާ ބޭސްވެރިކަމުގެ ސައިންސް ވެސް ބުނެދެނީ އެގޮތަށް. އެހެންވީމަ، މާބަނޑު އަންހެނެއްގެ ކިބައިން އަންނަ ލޭ ވާނީ އެއްގޮތަކުން ފަސާދަގެ ލެޔަށް ނުވަތަ ނިފާސް ކަމުގެ ލެޔަށް. އެހެންވެއްޖެޔާ، އޭނަ ބަނޑުގަ ރިހުމަށް ނުވަތަ މި ބަނޑުގަ ރިއްސަން ނުފަރާ ކަމަށް ވާނަމަ، ނުވަތަ އެ ވަގުތު ގާތް ވުމުގެ ކުރިން އެ އަންނަ ލެޔަކީ ފަސާދާގެ ލެޔެއް ކަމަށް އަޅުންމެ ނިންމަން ޖެހޭނީ. އެފަދަ ހާލަތުގަ އެމީހާގެ ރޯދަ ސައްހަވާނެ. އެހެންވީމަ، މާބަނޑު މީހެއްގެ ފަރާތުން ނުވަތަ އޭނަގެ ކުރިމަތި ފަރާތުން އަންނަ ލޭ އައުމުގެ ސަބަބުން އެމީހާގެ ރޯދަޔަށް އެއްވެސް އަސަރެއް ނުކުރާނެ. ދެން މިއޮތީ ހަތްވަނަ ސުވާލު. ޖެހިގެން އައި ރޯދަމަސް އާއިރުވެސް ގެއްލުނު ރޯދަތައް ހިފާ ނުނިމުނު، ދެން ކިހިނެއް ހަދާނީ؟ އާދެ، މި ސުވާލުގެ ޖަވާބުގަ އަޅުގަނޑުމެން ފުރަތަމަވެސް ބަލަން ޖެހޭނީ އެމީހާ ރޯދަ ނިހިފީ ނުވަތަ ނިހިފުނީ ކީއްވެގެންތޯ؟ އެއީ އޭނަ ގަސްތުގަ ފަރުވާކުޑަކޮށްގެން ރޯދަ ނިހިފާ ހުރި ކަމަށް ވާނަމަ، އެމީހާ ފާފަވެރިވާނެ. އަދި އެމީހާ އެ ރޯދަތައް ހިފާ އެމީހާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މަގަށް ރުޖޫޢަވެ ތައުބާވާން ޖެހޭނެ. އެއީ ވަރަށް ބޮޑު ފާފައެއް. އެހެންނަމަވެސް، އެމީހާޔަށް ޖެހިގެން އައި ރޯދަމަސް އާއިރުވެސް ރޯދަ ނިހިފުނީ ޝަރުޢީ ޢުޛުރެއްގެ ސަބަބުން، މިސާލަކަށް މާބަނޑުވުމުގެ ސަބަބުން ނުވަތަ ޅަދަރިމާވުމުގެ ސަބަބުން. އެފަދަ ހާލަތެއްގަ އިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، އެއް ރޯދަ މަހުގަ ގެއްލިފާވާ ރޯދަ އަނެއް ރޯދަމަސް އާއިރުވެސް ހިފަވާ ނުވާ ނަމަ، އޭގެ ސަބަބުން އެ އަންހެންމީހާ އެއްވެސް އިތުރު ކަމެއް ކުރާކަށް ނުޖެހޭނެ. ހަމަ ރޯދަމަސް ނިމުނީމަ އަނެއްކާވެސް އަލުން ގެއްލިފާވާ ރޯދަތައް ހިފަމުން ހިފަމުން ގޮސް ހަމަ ކުރީމަ ނުވަތަ ޤަޟާ ކުރީމަ ފުދޭނެ. ދެން މިއޮތީ އަށްވަނަ ސުވާލު. ރޯދަޔަށް ހުރެ ކާއެއްޗެހިގެ ރަހަ ބެލިދާނެތަ؟ ރޯދަޔަށް ހުރެ ކާއެއްޗެހިގެ ރަހަ ބެލުމަކީ ރޯދަ ގެއްލޭނެ ކަމެއް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް، ރޯދަޔަށް ހުރެ ކާއެއްޗެހިގެ ރަހަ ބަލަން ވާނީ އެފަދަ ހާލަތެއް ނުވަތަ ސަބަބެއް މެދުވެރިވީމަ. އެއްވެސް ސަބަބެއް ނެތި އެފަދަ ކަންތައްތައް ނުކުރުން ރަނގަޅު ގޮތަކީ. އަދި ރޯދަޔަށް ހުރެ ކާއެއްޗެހިގެ ރަހަ ބަލަން ޖެހިއްޖެ ހާލަތެއްގަ ރަހަ ބެލުމަށް ފަހުވެސް ނުވާނެ ދިރުވާލާގެނެއް. އެގޮތަށް ދުލުގެ ކުރީގަ މި ކާއެއްޗެއް ޖައްސާފަ ރަހަ ބެލުމަށްފަހު ވާނެ ކުޅުޖަހާ ބޭރުކޮށްލަން. ދެން މިއޮތީ ނުވަވަނަ ސުވާލު. އުމްރާޔަށް ފުރަން އެއާޕޯޓުގަ ހުއްޓާ ހައިޟު ވެއްޖެ. ދެން ކިހިނެއް ހަދާނީ؟ އާދެ، އަޅުމެން ތެރޭގަ މިއަދު ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުން ރޯދަ މަހުވެސް އުމްރާޔަށް ވަޑައިގަންނަވާ. މީ ވަރަށް ގިނަ ކަނބަލުން ކުރައްވާ ސުވާލެއް. ވަރަށް މުހިއްމު ސުވާލެއް. އާދެ، މިފަދަ ހާލަތެއްގަ އެއާޕޯޓުގަ ހުއްޓާ ހައިޟު ވެއްޖެޔާ ކުރަންޖެހޭނެ ކަމަކީ، ހަމަ އެ ދަތުރު ފުރިހަމަ ކުރާނީ. އޭގެ މާނަޔަކީ، ހަމަ އުމްރާޔަށް ގޮސް އެއާޕޯޓަށް ނުވަތަ މި މީގާތަށް އަރާ ހަމަވީމަ، ނިޔަތް ގަންނާނީ އުމްރާ ކުރުމަށް. އެހެންނަމަވެސް، މައްކާޔަށް ގޮސް އުމްރާ ނުކޮށް މަޑުކުރާނީ ހައިޟުގެ ލޭ ކެނޑެންދެން. ހައިޟުގެ ލޭ ކެނޑުނީމަ، ހިނާގަނެގެން ދެން ގޮސް އުމްރާ ކުރާނީ. އެހެންނަމަވެސް، އެ މުއްދަތުގަ އޭނަ އެ ހުންނަނީ އިޙްރާމުގަ. އެހެންވީމަ، އެ މުއްދަތުގެ އިޙްރާމުގަ ހުންނައިރު، މި އިޙްރާމް އަޅާގެން ހުންނަ ވަގުތުގަ ކުރުން ޙަރާމްވެގެންވާ ކަންކަމުން ދުރުހެލިވެގެން ހުންނަން ޖެހޭނެ. ދެން މިއޮތީ އެންމެ ފަހު ސުވާލު. އާދެ، 10ވަނަ ސުވާލު. ވުޟޫ ކުރާއިރު އަންހެނާގެ ބޮލުގަ ފެންފުހޭނީ ކިހިނެއް ހެއްޔެވެ؟ އާދެ، އަންހެނުންވެސް ފިރިހެނުންވެސް ވުޟޫ ކުރާއިރު ފެންފުހޭނީ ހަމަ އެއްގޮތަކަށް. މުޅި ބޮލުގަ ފެންފުހެންވާނެ، ފެންފުހޭނީ އެއްފަހަރު. އާދެ، އިލްމުގެ 10 ސުވާލު މި ޕްރޮގްރާމް ބެއްލެވީތީ ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު އަދާކުރަމުން އަޅުން މި ޕްރޮގްރާމް ނިންމާލާފަ ވަކިވެލަން. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު.